Nga Kuhlal Ren Ismail, kuht fahsr ke srihpac se luhn hospital lasr fin acn Kosrae, kuh health service. Oasr finsrak yohk lasr ma kuht fin kowos mwet Kosrae ma muhta sahyacn acn Kosrae, kahsruh lowos ma kom ac kuh in oruh nuh sin mwet lowos fin acn Kosrae. Oasr puhsra ma tuhkuh sun kuht Kosrae, yohk na mwet ma muhta sahyac ne som sun acn Kosrae. Sie ohiyac fuhkah ma kom ac kuh in muhta sahyac kahsruh mwet lom? Kuloh nuh sin technology mihsenge, kuht orekmakihn internet, online banking, oruh kuht kuh in muh ac upac, fin kuht srihke, fin ac kuh in pahlah, kom kuh in muhta sahyac kahsruh mwet se luo ma enenuh kahsruh. Ma kahlwem mihsenge uh pa, kihsen mwet se ma oasr Kosrae, kuh mwet lowos ma oasr fin acn Kosrae, 6,300, tahfuh selos wacngihn health insurance la. Apkuhran muhta na selos, selos som ono koflah eis kahsruh, ke na srihpen elos koflah molwelah ono. Na puhsra ma tuhkuh sun kuht, kihtin kuh in suk ohiyac kahsruh pa pwacnwacng oasr lasr forfor ke kais sie state, cities fin acn America, yohk na U.S. mainland. Ohiyac se inge pa, kom kuh in, pa pwacpa se ma oasr pahsiyuck ingacn, kom ac kuh in ikacslah website se, ikacs kosraehealth.com, kom ac ikacslah, kom ac kuh in liye oasr program kuh page se ma kom ac kuh in som konwacack ohiyac se ma kom ac kuh in kahsruh mwet lom. Kuht srihke finsrak ma in wo, na kowos pa kuht ngwetngwet nuh se in kuh in kahsruh mwet, mwet na lasr, mwet na lowos. Finsrak uh pa in kuh in January ke yac lutu uh, na el muhtwacwacack ke website se inge. El srackna oasr orekma enenuh in orek kac, na pwacnwacng kuht finsrak muh in kuh in srolah, muhtwacwacack ke January. Ac pa inge ahkuhtweyac fototo se nga etuh lah srihklac, tuhsruhktuh kuht finsrak pac ma kuht in orekmakihn Facebook, in kuh in sifilpac sruhmuhn in ahkyohkye ke finsrak se inge. Na finne talan nga luhlahlfongi ma kom se ma muhta ikacs Facebook an kom ac kuh in liye. Kuloh ma luhlahp, nga sruhnga eislah pacl lom an, pa inge fahk fototo, kuloh nuh sin tepuh ke lwelah kuht in kuh in oraclah fahk fototo lasr. Kuloh na ma luhlahp, kowos suc kuht we ma mwet Seattle inge, kuht pa Seattle uh, kuht ma pa inge pacna arulacna in fahk kuloh ke kuht tuhkuh tuh wi pac ipeis. Mwe kahsruh ma mwet lasr Sacramento oruh nuh selos. Kuloh ke ma nuh kwewa, kuloh ke ngwetngwet, kuloh ke sramsram. Kuht insewowo fin pac wi na mwet fahsr ma kuht tuhkuh ma tuhkuh. Kuht kuloh ma luhlahp.